Hello everyone and welcome to another video on this YouTube channel. Today's video is specially made for the Sumi tribe. So to all non-Sumi viewers, please bear with me while I speak in Sumi language. However, I will provide English subtitles so everyone can continue watching till the end. Kümtsü viaghi na iu video hipau ithulu aghi na yepe akpulu shiani. Video hipau mla lakhiu kimji ye kütau ghenguno kumoye kimu Sumi leshe hipau kiu ghola na ningu shela nge no tipau kititi lakhi lakhi utu kile pikile shinkihu tighono video hipau mla lange. Video hipau mla lakhiu ye akhoto shi ishi dolo ningu Sumi qo khamna ke. Kümtsü no kumo ye khamna leshe hipau shepesü, iqi pesü, leshe shekeu ye aloshi shepesü, panongu aloshi iqi pe paghinani kimu tipau pesü na, iti tunu tsüpu, lhothe mqo tsüpu, panongu ni special program toji lo, ahoje likohoje la, apuleshe, azaleshe, momthe tini leshe, ipi kupu aptsala za tsala ma kuja la tsala la, ishe shi, pisi je pisa ni de mlop te golo no pisa je cho. Ipu leshe ye, leshe je thono, atsa ji vishag na mo, vejo itipo pesü na, mlop te golo no pisa je ho tipo. Ajib shi mo ri thul je ho tipo no video hipau mla lani. Ike, ene kije ki pela ki snishan. Kümsü je la ya, nona ale la ki kiba. Nona ale la ki kiba je la ya, ale atsa thira le shi, iqi va, ale kükünga ghili shi küngu va, ipu ale pu iqi phe va jemu lhothe mla shi, iti mla shi pelo na, tipau pesü na mlop te gholau na, ashini tilo kutho pu pisi ve pe je la ite ale kumo va ni shi la. Ye tihu toi leshe ghi tipau je cho. Leshe ghi pa kükünga je thono, ku ku jivi na shi ku pi pisa na mo te leshe kumo va je. Ipu te mlop te pisi va je cho. Ije ningu no hipau ghola na, ite hi shi akeu gholau na, aza thiya shi iqi vetsa njemo ningu no hipau aküküngu hipau, akü leshe küküngu gholau na kümü ve pa ye. Hipau ye tikheli mpo ye kuchocho na, hiu no leshe hipau ghola shi che ju gra shi kümsü vinan. Ipu pep me pimi vinan je. Leshe hiu gra shi ite heptolo tim khami ye tishi kümsü ni shicho, kümsü pimi va ni shicho. Ke tighono nongu shi kimthi, ite ye leshe gholau no shen je thono, leshe tipau pesü na, mlop te gholau no pisi pe ju tipau ye shisti ve lo po, hipau video hipau mla la tipau ye, lakhi na lakhi vlo shi vek phaghi. Hipau share shispu, nye hipau ye kumu kwa la, ila shi vin joghono mo ye jemo, ningu Sumi jivu pu ghauna, ni pa sü no pimhe ighi tipau qo ye pimhe cheche pu shinike ghenguno nongu shi kimthi alum süsü pu nongu video hipau share shitsü kutbus pin shane. Leshe ye kuki shi shel chende pa ye leshe ye atsamtü tüghi pimla keu la. Atsamtü tüghi pimo nena pimla keu kumo. Atsamtü tüghi pimo nena. Kila pa ye leshe uno ipu no qo ye khaghi isü no qo ye nika lo ni pelo no chulpe mo ne, ni pelo no vethalpe mo ne leshe uno küptsa keu shiche. Ije mnye de gu pe aje lam thapu, chulje chulje je mu, tipu gu pe aje lam thapu tishi, ighi, ije hu tihina leshe je cho. Ije ningu no akhi jesne kuto lo je ku la, ku ku aye pu kuto lo je ku pu, leshe pu ighi be paghi na mu, leshe küküngu kaha je la de leshe kumo vana tipu te mlop te pisa vana cho la. Ije tipu aje kit poko tipin shani, leshe ya pasü no, leshe sheghi ya kchulo no, amlo ghime leshe pachi. Alo jivi leshe achep keu ye te aghi mtha jim nit poko ye churho mtha. Ipu leshe thakhi ye amlo ghime lau no küngu ipe ghi ju pachi cho leshe cho. Ije amlo ghime leshe pachi pu, leshe hipau ye kümtsü no ighi phel chomo je. Ipu leshe hipau ye ighi phel jemi achi je ishi ni ne peje to amlo ghime lau no ighi phel cheni je de kuki shi ighi phel cheni pa ye aye hipau la akivi aksa ghi di thive keu küsa kushou shou luvejemi la kukhu kimji, tho, khamchel vejemi ayeghi pu küxü ghili, tho, kha kuju shu vejeko, tipaqo no leshe küngu ipe ghi cheni cho. Ije, nona akau akiviu, nona khülchiviu, pikulu shikulu, cheghono noghi leshe khilin ju tipaqo ngo je kuchou lo ye. Ije mo, palok to shina alo lo no, pihibza, akükümsü pe oku lo chop kumo ju tile no leshe küngu ipe ghi veche je. Te leshe ye pa küküngu ghola nje thono, leshe tipau ye vejoi, phisive je do ju shemo. Kije ki pia la ki. Ite kutolo, hinyung na kholo jela abolum, abolum thive je lo jela leshe uno küngu ghi kache ju no ngo chul chin shi no ngu la. Iti leshe ye tipo gola ju sho. Leshe ye, leshe she ju hipo na, leughi lejo leughi chi phe ju shi cheni, guptsa ju shi cheni leshe ye la. Ije, leshe ghi putu ta gola no shenan je. Kümtsa phipi shemla je, nighi gholo no shenani, khua la pa gholo no shenani, nye isu ngo ipuno kono chi, panongu ye ighimo kemu, pa sü leshe panongu shecheghi ju no chul ju hu, ni panongu shecheghi ju gholo no, tishi shecheni, no shenani. Nge aleghi, alejemu, alepi, aküküng la chukmo je do di leshe ghi putu ta gholo no shenani je, ije, leshe ya, atsa jo lakhi tipau lono akighi kümza phe pholunje za je pa ye. Ije thono vejo phisive ju tipau no leshe kumo je sho. Ipu leshe ye atsa lakhi tipau lono kümza akighi kümza phe pholunje hu leshe lakhi ine shi kit la shi she peni shani igho launo shenani je nighi. Ipu kütami ghi kütami gho launo shenani je je. Akighi hili hinye hepo sünani je nye kümza phe pholunje pa nile je mo. Ado nini ipu hepo avin je le ya do ku shal venan. O ju akemi ghi azü vekuni gholo kutbom venangi ho. Khajikan le ishi lüthishi kushol che ulo chilo ye nya TV shi adolo na hepost yu shil nani. Nye hipo ye kulu no shikala ba ye. Hiye ni lukto shini qil juk mo. Leshe ye lai. La ya milchi na shecha juk mo dinya. Initial veje to khuno kono kukhukim ju shol ve la. Akhi po pu ju shol veje poko no shechen. Nye kuja kukimjo shol mo, jemo ipuno isüno tipaqo sheche ba gholo thichugho lo, hi Sümi Literature Board no noe, kaku ipo we. Apu asü leshe pu hipo mla pe pa tsani. Ipu hipo lono nye kishpini pu ithija pe ye, nye sü tsaki demla kokphe lulu. Ye kokphe lulu jogho lo, jeno tli shikami kono, ishika ju hu nye tli na pa si thichu hu, leshe khami ni ta she thi, agho lai thi, khaghi pa sü no share ju kot pogho la, so kimi re jola ye, leshe ye hipo gho la, jena, ipi ni tini tiji hou ti. Ina leshe lakhi sheni shani je nye buzughi ivi YouTube channel hipau lo. Leshe hipau ye, hoshe pami zivi he ki ye pi nye buzughi hipau süva tsa je. Ije mo ina kaya kije ki bishi lakhi sheni shani je thono ishu ya akirlau lono ishi vesin je nong ishi inis pin shani leshe ni. Ke leshe ye nye gho la ye nye hipau gho lo ni shecheni hina leshe ji ni. Hoishe kiaghi nagami, ahono hoshepu nagami ye tukumpho lo kighinakami ye tsala, kiyalu no sasü kushosho tsala kipetsü no pulupo no aktsü no beve, ishi bani. Ijela ye, leshe ye pa ye kitla, nighi ighono shitsa ye kumo je, leshe she ju ye. Tighono ishi ye pesü ghan je we. Ije, pa ye kila pa ishi timi no ve thalpio mo, nye no tishi she je ghi atsa, ta ishi pi tsü ghi la, tishi pi che ghi je. Ije, hoishe kiaghi nagami ahono hoshepu nagami ye pi ajo te, kiaghi ngo hoshepu ngo ye apanu je, jumon. Hoshepu jumon mi, hoshepu no bu kiaghi. Ije, kiaghi nagami hoshepu nagami ye pi ajo te sukom pan je, sukom ye atoi zi era la, sukom pa ju kha ga su phu tu bo bisi pian hili. Tukumpho lo kighinakami ye, ipi ajo ye, Inahu, sukumphu hipau ye tukumpho, ipithu tipau je kina ti tukumpho lo kighinakami ye, hipau leshe hipau she ju ye moko sala no shepe panje. Tipasho lo, kiyalu no sasü kushosho, ishi pa ju ye, kiyalu hipau ye jumon ji pisho, shena kisami, khaghi, asü kiyalu jumon. Ikehu, kiyalu no sasü kushosho, pa ju hoshepu ngo, kiaghi kima no te, apanu panongu ye kiyalu, athikzaz jighi shighi, aksho pau shighi, che aksa pau shi che je shepani. Tsala kipetsü no pulupo no aktsü no beve shepani je, tsala kipetsü no pa ju te, atsala kipetsü, pa nyem kuchula atsala kipetsü pa mo je pisho, kiyalu no kije hi hoshepu no tilo kiaghi no tilo izi sighi je no. No pulupo no, pa ju pulu pa ju awo pulu je to ju, tipo ki kili no pa no ye, aho lio no hipo pa je je. Ighi kemtsü, alibi ati vishi shipu, athikzaz jighi je shopau je pe tishi lo jipu bo je je, ati vishi kümzakh je je. Ishi jala ye, ashekha lo ye, aktsü no beve pa je, khaghi aktsü lukle cheni shapi aghilo la. Ejela ti, sukom ives je na, sukom khu iven mu zivi he ive je, zivi he chopim ives je na choe. Ejo ti, shopau shipu chi, ati vishi khiche, ighi jala ati vishi lo ji che, ishi jala ye, ashekha lo ye, aktsü ives je. Sukom ives je shipani. Tipasho lo juni. Hoishe nono chophicho sholo kighinakami ye wo, shahaghili shilo kighilo nino ghilimtha ye wo chophi jumo kimihiu kisa live ala. Shipani. Ijela ye hoishe nono chophicho sholo pe, chophicho, pa je chophi cho mi panje. Cho mi nongi thanshi lo than pole. Ije shena kusami phu hi ye ti, chuo mi phu ghüngü lo kughuno ani kehu tli no ti, nono chophicho sholo kughuno kami ye wo pa je, chuo mi tipau ye mukümgha tilu no pi ani cho. Ije kiyalo hipau ye mukümgha shi lo, ti shi ghi ningu ithulu ani. Nge chophicho sholo kughuno kami ye wo, shaghili shi lo kighulo. Cho, ashaje ghili shi ti, suko mi ghüngü lo shena kusami kiyalo no ye ti, ashaje ghili shi ghi che je, ye ho khu no ku shen je la, ishi je la, je lu no ashaje na sha, sa sü che je je, ashaje ghili shi che je je, khu mo na ni ga shi, shopau shi ghi che je je, khu mo na ni bia je la ye, li hi no, nino ghilimtha ye wo, la, aghilimtha pa je la ye, chophiu jumo kimihiu kutsa liva la, ishi pa, chophiu jumo kimihiu kutsa liva la pa je, chophiu pa je hi ye zivi he pa je, zivi he po ye, jumo kimihiu, jumo mi he pa je. Ije he, lesheu no pi ani je thono ne khu no la shi ya, pesü no, shi tsa je na mo je pe mo je sho je mo, chophi zivi he po ye, jumo mi he ghi ghono phui thai kha tha thai pe na, ye dimo ko sa lo no pi ani no, chophiu jumo kimihiu kutsa live la pe je, kutsa live pa je te, kutsa ve ju la, hekhi bu khi ve ju, aholo no shi pa je sho, chophiu jumo kimihiu, akütsü lo vetsü, hekhi vetsü, ishi pike pu kemu, lesheu ye cho, kutsa live ala, la, aho leu no shi, lesheu ye shi cheni je, je nongu, tipaqo ithi pinshani. Tipasho lo, ho kichiti no alhegho pusu zive mukhulu ni yeu, alhegho tunkupu haye lumla nani, ishi pani. Ije ho kichiti pa je, kichiti ye kono mu, suko aina na, mbu mo se pe rive. Zive kutsu live se je, alhegho pusu pa je, kuchocho alhegho pa, gho pi amo je, akhu no pi gho ju pi amo je. Hino lesheu je cho. Alhegho pusu pa je, aghili kuto pusu. Aghi nanu kuto pusu, khu no pi ani je pi gho pusu, zive mukhulu ni no mbu mo se pi rive je pa ni. Suko mi nani. Ije mu, alhegho tunkupu haye. Ipa je, tunkupu. Alhegho tunkupu haye. Ipa je, aghi tunku sa je mi ache pa ni kha ghi ya. Aghi lo ghono tol je mi ya, aghi tunku sa pu. Asha aghi lo ghono tol je pe. Ije hu, khu no pi ani je chi, ipa pe. Ningu aghi luni ipi tipau timi kaha ve na, ije hu alhegho tunkupu haye lumla nani pa je, amkhu lumla nani shi pa je, kuko no lumla ve ye, Hoshepu no, Kiyakhe no, Kiyalu no sasü, athikzü chighi shou pa u shi ativi shi ghi che pu, saphe ye Hoshepu ngo Kiyakhe kuma no saphe ni je, kuma no hei shi pu shi no saphe mo ve ju hu. Amkhu hipau lumla ve keu tsa au no, aho leu no. Khu jam ka mo je, moko sa la ye. Zive mukhulu ni yeu, ishi pani je, alhegho tunkupu haye lumla nani, ishi pani je cho. Ije, lesheu no, lesheu shi, hipau lo ni shi cheni je aho leu no. Ije, pasho lo jine, ho khunkusü ayeghi me kighi hi, ozü shi ghi ye nai la, timi kivi ghutu kho lo akümlhu no phuki ni ga lo, ishi pa kimi ye sheni la, ishi pani. Ije, he kusho pani mo, ho khunkusü ayeghi me kighi hi, khunkusü no ayeghi me keghulo tila züma shighi keghulo tila, he pa zü shani pi ningu no, he, tsü khüzü pasa pa gha ni he khu je la thin che ni mtha no, azü shani no khu je la azü shani no pi ningu no gha che je do ju ti, khunkusü no ayeghi me keu ye, he zü he zü shani no shi pa ni je. Ipu, timi kivi ghutu kho lo, ipa je, timi kivi ghutu kho lo ku pa ni mo, hili he, lesheu ye sha ho leu ju, ishi li ve je toi. Aghi no kivi shi, timi kivi pa je, aghi no kivi shi kughuno keu kho lo, aphu kho lo, alhou ye lo, kha ghi aghi kutsü ye, tai shi ani pe kha lo, agha süsü kije pu tli no, aghi kutsü tli he pu fkhi pu fkhi keu shi che pe. Ini thi thu je lo ghi, ni aghi kutsü ye thumla. Ije mo, aghi kutsü pu fkhi je keu gha sü pi, agha sü kije lo thi thi ve pu, acheghi, ni pu kho lo ghi, ishi hu, timi kivi ghutu kho lo, lai. Akümlhu no phuki ni ga lo pa je, akümlhu pa je amlhu. Amlhu ye ghono mlhu keu, ishi mthu the keu, timi no akümlhu pa je. Akümlhu no phuki ni ga lo, amlhu no phuki ni, akütsü bo ghi ti pu phuki ni ghi ti, aghi phi ghi ti, timi ive kegho aghi kutsü. Khije hi khili jeni, boko gho lo, zive kutsü tili khive pu phuki ni pesü, au ve keu, ishi pa kimi ye sheni la. Ishi zive he kimi ye sheni la pi, moko sa lo no pa mlo sa khe keu lesheu pu she keu hipau pesü pi la ni puzughi va keu, ningu, lesheu ye hipau gho lo no, she lo, momu, no yo kukhu gho lo no, la shi kung lo, ye thono, lesheu hipau pesü no, mlo pte ko lo sü lo no, shi kimi thi, pu, hi lesheu ye mo, pu, apa asü vu, sho li ni ngo ki la, ighe ighe ve ni. Ije hu, nya, ini shi thulkeu area khamla ye student union qo no lesheu she khuti ghi thulpe pa ni. Ipu apa sü gho lo no she pu kukhu ghi thulpe pa ni imlo kha ni. Ije hu, kümtsü no, ningu apa sü no, mhe ghi po ko ye khimo no. Tishi pimhe lo ye alo ke, hipau vekphatsü pin shiani ipu nye, hipau vecheo no ipu akive qheni keghono mye video mlamo. Alo shikimthi nighi impughi mishika ye pela nye ipu nye YouTube hipau qo lono ipu akive qhichemo, nye hipau kititi hipau no ithulu ju pesü no mission kümla la alhou kümla la pesü cheni aghi. Ghi kala chimnye lo choma, ikihu nongu no hipau qo ju tsü piye nye pisa qelveni je kumo, jemu hipau ju tsü pive cheu no nye simna ala shila ye. Ala shila je pu sha ye, achi pu sha qe pe nongu shikimthi hipau pesü no share shitsü lo, ipu nongu no subscribe shi je lo, je lo nongu bell button tipau inan je, kumsna still lo ku ngu nongu ye notification tipau mtha venan je to no, alhou ye alo ni hipau qo ju sa nan je hu yo lo kutbus pin shiani, ipu ningu ta iknyu akthu video no kusho lin je pi. Hipau pesü no kümtsü lo pilani, kümtsü shikimthi.